Nā mua roa rā, ʻia ora na ʻāmui paʻi tātou i te aroha o te Atua i tō tātou fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. Tō tātou tāvana ʻoire tei tere i roto i teie nei tāpura ʻohipa rahi tāna i haere i te fenua ātea. ʻIa ora na e tāvana, tō tātou fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. Te parau, nehenehe e parau i te tahi taime i roto paʻi i te faʻatāpaʻoraʻa ia tātou, tō tātou pūmara, e parau ʻoaʻoa. Teie rā, i roto i te tau haerehia mai e mātou e ʻere te parau ʻoaʻoa. Mea fifi, nō te mea, ʻaita te huiraʻatira e tūʻati mai ra i niʻa iho i te ʻohipa e ravehia ra e mātou. ʻUa haʻamata mai mātou i te ʻohipa i te matahiti paʻi 2006. E ʻaore roa e taʻata i māpaʻe mai nā muri iā mātou. ʻUa ʻati te fenua Raʻiātea i te haerehia e mātou. ʻAore roa e taʻata i tiʻa mai paʻi nō te tauturu mai i teie mea tā mātou e arataʻi ra. Te hōʻē. I tae mai i te tau ʻa turuhia mai e te Pū Te Ana Vaharau ia tātou, ʻa haʻamata riʻi paʻi e maraʻa riʻi mai. ʻIa ora e maraʻa pāpū. ʻA, rave noa mai mātou e tō tātou pū faʻatereraʻa te Pū Te Ana Vaharau. I tae ra rā hōʻē taime, terā, tororaʻa mai te rima o tō tātou tāvana. Terā mau te haereraʻa. Terā mau te haereraʻa. E rā rā, e ʻaito, e parau ra ʻoe, e ʻaito. E ʻaito teie tāvana tō tātou. ʻUa faʻaruru atoʻa ʻōna i te mau ʻati i roto i te mau vāhi tāna i haere. E te u i te tahi mau taʻata e haere, ʻōna anaʻe rā. ʻUa haru ʻōna i tāna mau vāhi ʻāpī atoʻa, i roto i te mēri, tāpapa ʻōna i te mau vāhi tei reira te huiraʻatira. E ʻua aroha te huiraʻatira i niʻa iāna. E ʻua ʻite atoʻa mātou i te ʻohipa i ravehia nei tō tātou tāvana ʻoire. ʻAita rā ʻōna i tuʻu. E te tahi taime ʻua parau i te mau manaʻo i roto i te mēri. E ʻaita te ʻohipa e mau. E tāpae ʻōna. E ʻaita hoʻi rā tāʻu parau i hape. ʻAita i hape. Nō reira, te mea tā hinaʻaro e parau i te taime, ʻa māuruuru mai ia tātou, i tō tātou tāvana ʻoire. ʻA tahi ra tāvana ʻoire, ʻa tae ʻōna i niʻa i tōna parahiraʻa, ʻa tahi ra tāvana ʻoire, tāpae roa i te ʻohipa i ʻōpuahia mai e fea rahiraʻa matahiti. Te haere, mea fea rahiraʻa tāvana ʻoire, nā mua mai iāna, ʻaita i tāpae. E aha te tumu, ʻaita e rave i te faufaʻa nō te tuatāpapa, te faufaʻa tumu tā tātou. Terā te mea e ʻere ia. I tae noa mai rā rā i tōna tau, mea rahi paʻi te mea e vai ra i roto iāʻu, vai ra i roto i te, e rave te tahi atu ā, ʻo tino. Nō te tauturu ra hoʻi i te ʻohipa tāna hinaʻaro. Terā i teie mahana, ʻua tae roa i niʻa i tōna vairaʻa. Nō reira, tāʻu poroʻi ra i teie mahana, māuruuru maitaʻi i tō tātou tāvana ʻoire, tei rave mai i tā tātou ʻohipa, i tāʻu hoʻi poroʻi iāʻu, haere ʻoe. ʻEiaha ʻoe e hapeapea. ʻUa turu te Atua iā ʻoe. ʻUa turu te tumu nui iā ʻoe. ʻUa turu te mau tupuna iā ʻoe, i te ʻohipa tā ʻoe. Terā ia tā ʻoe parau i terā mahana ra, ʻua paʻaʻina te pātiri, ʻua hoa te uira. Tāpaʻo iho ā terā, nō teie pūmara. Terā tōna haereraʻa. ʻIa ʻohipahia i roto i te faufaʻa tumu, terā hiroʻa tumu, nō te faʻahaere i roto i te faʻahoturaʻa. I te haere noa i te faʻahoturaʻa mai te peu ē, ʻaita terā faufaʻa tumu i faʻaʻohipahia. Terā, e mariʻi e hinaʻaro, tē vai ra māua, i teie mahana.